ओए जम्मू आह्लेओ, NFT आह्लेओ, HAHM आह्लेओ, ते बाकी बी, होशियार, खबरदार, ओ बचो। इक कंपनी होर आई जे, TOCS, टॉस। चंगे डोरे पा दी ऐ ग्राएं पिंडें च लोकें गी। बंदे छड्डे दे मैदान दे बिच, उʼनें ग्रुप बनाए दे। ग्रुपें च जेह्ड़े पैह्लें लटोए दे न, उʼनेंगी बी मैसेज आवा दे, आखदे इद्धर पैसे लाओ। एह् उंʼदे कोला बी तेज कंपनी ऐ, डबल करदे। कंपनी दा नांऽ तुसें परतियै दस्सी ओड़ना में इक बारी, में डिटेल कढाई इंʼदी। एह् ऐ https, जेह्ड़ी पूरी मेल ID जेह्ड़ी तुसें डाउनलोड करदे होंदे ओ, toch/pr.com। एह्दे कोला बचेओ। एह् उंʼदी गै भैन जे, NFT आह्लें दी ते HAHM आह्लें दी। एह् सारे इक्को जे। एह् सारा कम्म मलेशिया तों, जर्मन तों, दुबई तों होआ दा जे। ते मते सारे एजेंट उʼनें इत्थै इंडिया च बी छड्डे दे न। ते जम्मू च केह्ड़े घट्ट न? जम्मू आह्ले बी बड़े चाऽ कन्नै बड़े बड़े होटलें च पार्टियां करा दे, बोर्ड लाई लाइयै, NFT, HAHM। होर ते होर शैह्रा दे अलावा ग्राएं पिंडें च बी। अखनूर बी होई इक मीटिंग बड्डी, नमें शैह्र बी, कठुए, हीरानगर, बिलावर, जगह जगह पर बोर्ड लाई लाइयै ना लोकें गी सद्देआ, मैंबर बनो। अच्छा, इंʼदी बड़ी तगड़ी स्कीम होंदी ऐ। एह् पैह्लें बनांदे जूनियर एजेंट, फिर बनदा सीनियर एजेंट, ओह्दे बाद च आई जंदा स्पेशल एजेंट, फिर ओह्दे उप्पर आई जंदा इलाइट एजेंट, ते सारे कोला बड्डा बनाई ओड़दे यूनिवर्सल एजेंट। फिर बंदे लाई चलो ते डॉलर कमाई चलो। ओह् पैसा होंदा रौंह्दा किट्ठा, फिर मोबाइल दे बिच इʼयां दिखदे रौंह्दे, 6 लक्ख, 8 लक्ख, निकलदा नेईं। क्योंकि 25-26 मार्च गी ना, ईद कोला पैह्ले दी गल्ल सना दा तुसेंगी, NFT आह्ले ने डबल ऑफर देई ओड़ी। उʼनें आखेआ, "भाई, जिन्ने लागे ओह् डबल तुसें त्रʼऊं दिनें च ईद पर मिली जाने।" जिʼनें 6-6 लक्ख जित्ते दा हा, उʼनें ओह् बी लाई ओड़ेआ। ते जेह्ड़े होर बी कन्नै उʼनें रिश्ते रुश्तेदार हे अपने, ओह् बी फसाई ओड़े। ते ओह् अपने थल्ले दे मैंबर बधी गे। ते जेह्ड़े ना जूनियर सीनियर एजेंट, उंʼदे पल्ले ते आए कोई 100-100 डॉलर, 200-200 डॉलर। ते जेह्ड़ा स्पेशल एजेंट, ओह् माराज 1000 डॉलर लेइयै खुश होए दा। जेह्ड़ा इलाइट एजेंट, ओह् 5000 डॉलर कन्नै। जेह्ड़ा यूनिवर्सल एजेंट, ओह् कोई 20,000 डॉलर लेइयै बैठे दा। पैसा ते मोबाइल च पेआ, पर जिसलै कढान लगे ना विड्रॉल, उत्थै आई गेआ एरर। हून उंʼदी ते छड्डो, जेह्ड़े लुट्टियै लेई गे, लेई गे, उंʼदी गल्ल केह् करनी ऐ। हून नमीं आई गेई इक, ओह् ऐ टॉस्क, TOCS। उʼनें बंदे अपने फील्ड च छड्डी ओड़े दे, मैसेज पर मैसेज आवा दे। पर इन्ना ते समझो यार कि जेह्ड़े मैसेज आवा दे न, एह् सारे बाह्र दे नंबरें दे कैह्ली न? हिंदुस्तान च की निं कोई इंʼदा बंदा? इत्थै खाल्ली उʼऐ इंʼदे कोड न एजेंटें दे, बाकी सारी गेम जेह्ड़ी बाह्र बैठे दे होआ दी। दʼऊं कंपनियें करोड़ां रपेऽ लुट्टी ले, शैल लुट्टे। हून त्री बी पाई ओड़ी उʼनें। ओह्दे कन्नै इक होर आई गेदी पाई, PAI, पाई। ओह्दा बी सुनेआ, विड्रॉल नहो बज्जा दा थोह्ड़े दिनें दा, उत्थै बी शैल ऐ माल लटोआ दा। इक टॉस्क आई, इक होर आई दी ही फ्यूचर, ओह्दे बी विड्रॉल जेह्ड़े ना, ओह् 9 मार्च दे बाद च निं बज्जे। फ्यूचर आह्लें बी शैल लुट्टेआ, फिर NFT आह्लें बी, फिर HAHM आह्लें बी, ते हून TOCS। बचो, एह् जेह्ड़ियां कंपनियां न, इंʼदे झांसे च निं आवो। पर कुछ लोक लालची न इत्थै, ओह् फटाफट ज्वाइन करी लैंदे सब तों पैह्ले। 10,000 रपेआ लांदे, अपने थल्लै पंज सत्त एजेंट होर बनाई लैंदे, अपना 20,000 निकलेआ, ओह्दे बाद कमीशन आंदी रौह्ग, विड्रॉल बज्जा बज्जा, नेईं ते नेईं बज्जा, तड़ोई जंदे बाकी आह्ले। हून दʼऊं त्रʼऊं दिनें दियां ना बड़ियां ज्यादा खबरां चला दियां। इक ढाबे आह्ला 15 लक्ख गेआ, इक कोई बड़ी ब्राह्मणा बंदा ऐ, ओह् आखा मेरा 60 लक्ख गेआ। लब्भा दा ऐ मोबाइल च, निकलना नेईं ऐ। इस करियै थोड़े समझदार बनो। सानू इक बंदा मैसेज पा दा हा, जिसलै में पैह्ली बारी शो कीता NFT आह्ला, बड़ी मजेदार गल्ल ऐ। ओह् मैसेज पा दा, आखा दा जी, पैह्लें कुत्थै हे, हून तुस मूंह चुक्कियै आई गे ओ NFT दे बारे च ज्ञान देन। ओ भाई साहब, तुसें गी पता कैह्ली परेशानी होआ दी कि तुंʼदा बी कुतै मोबाइल च गै लब्भा दा, विड्रॉल नहो बज्जा दा। ते हून असें दिक्खो, नमीं कंपनी आई, सानूं पता लगा, असें पैह्लें गै आई। एह् सब ड्रामा ऐ। किन्ने चिर तुस मीर बनने दे लालच दे बिच लटोंदे रौह्गे ओ? पर कुछ लोक हैन जेह्ड़े आखदे, "बाकी जो मर्जी करै कोई, साढ़े ते पैसे निकली गे ना।" अपने थल्लै जेह्ड़े 10-20 एजेंट फसाए, ओह् फसाए, अपने पैसे निकली गे, मस्त होई गे। पर हून स्यापा सत्तें अट्ठें जगहें एह् पेदा ऐ, ओह् मामला ठाणे बी पुज्जे दा ऐ। जिʼनें पैसे लोआए दे ना, ओह् घर आइयै बेही गेदे न। ओह् आखा दे, "डबल देने दा वादा कीता हा, वादा तुसें कि डबल देगे, पैसे लेआ जेह्ड़े दित्ते दे नेहे दी, तुसें जबरदस्ती एजेंट बनाया हा।" चार पंज मामले आई गे न। मिगी तां लग्गा दा पुलिस ने एह्दे पर एक्शन लैना चाहिदा। वैसे एह् जेह्ड़े होटलें च बड्डे बड्डे बोर्ड लाइयै पार्टियां करतियां ना, रेडिसन ब्लू च बी होई ही इक, होर बी दो त्रै जगह होइयां। तुहानू बंदे दा बी नांऽ पता, पर कैह्ली दस्सने न? ते ओह् यूनिवर्सल एजेंट न, एलाइट एजेंट न। भाई, अपना ते कम्म कड्ढी लेआ, 15-20 लक्ख रपेआ केइयें कमाई लेआ। बाकी आह्ले जिʼनेंगी फसाया, उंʼदे बचारें दे पैसे चली गे। जिंʼदा 5-6 लक्ख रपेआ मोबाइल च पेदा लब्भा दा ऐ, जिसलै खोह्लदे न रोज सवेरे, उत्थै 1-2 परसेंट होर बधी गेदा होंदा, बड़े खुश होंदे। जिसलै विड्रॉल मारदे उत्थै एरर, उंʼदा केह् बनग? और दूआ नंबर, केइयें लोकें अपने अद्धे कोला ज्यादा ते रिश्तेदार फसाए दे न बिच। पूरा पूरा टब्बर बी ऐ केइयें दा लग्गे दा। हून जेह्ड़ी नमीं कंपनी आई ना, उʼन्न बी इʼयै कम्म फड़े दा। ते जेह्ड़ी टीओसीएस, इʼन्न बी इʼयै कम्म शुरू कीते दा। इʼन्न बी बाह्रा दे नंबरें पर मैसेज आवा दे न ग्रुपें च कि तुस ज्वाइन करो, ज्वाइन करो। एह् उंʼदे कोला बी फास्ट कंपनी ऐ, तुस पैसा लाओ, बड़ी जल्दी तुसें रिकवर होई जाग। ते लोक एह्दे पिच्छे बी लग्गी पे। ओह् सोचा जेह्ड़ा पिछली बारी डुब्बेआ, इस बारी पूरा होई जाना। एह् गंगा गेदी हड्डियां बापस निं औंदियां, एह् निं होंदा पूरा। एह् लोकें गी लालच देआ दे न हून कुछ बंदे। अच्छा, जेह्ड़े बड्डे बड्डे एजेंट ना, ओह् बी जेह्ड़े लोक तंग करा दे, उʼनें आखा दे, "वेट करो यरा, थोह्ड़े दिन, बलगी लैओ।" एनएफटी आह्ले आखा दे, "देई ओड़ने न पैसे।" एचएएचएम आह्ले आखा दे, "देई ओड़ने न पैसे, थोह्ड़ा जेहा क्राइसिस चला दा, थोह्ड़े दिन बलगी लैओ, फिर तुसें मिली जाङन, पार्टी शार्टी बी करागे।" इʼयां ते निक्की मुट्टियां पार्टियां करा दे न कि ठंडे रौह्न लोक, क्योंकि एह् बड़ा बड्डा नेटवर्क ऐ। एह् सारा नेटवर्क जेह्ड़ा ना, एह् फारेन च बैठे दे होंदा। ओह् सारे दे सारे लोक जेह्ड़े न, बाह्र बैठे दे कमाई जा दे, इत्थै लोक परेशान होए दे। हर घर छड़ियै त्रिये घर इʼयै एनएफटी आह्ला स्यापा पेदा। खाली इंडिया च निं ऐ एह्, पाकिस्तान च बी बुरा हाल, बंगलादेश च, श्रीलंका च बी। एह् ग्लोबली जेह्ड़ा सिस्टम ऐ ना इंʼदा, एह्दे पर कोई नजर निं रक्खा दा। पिंडें दे पिंड पूरे लग्गे दे, शैह्रें दे शैह्र लग्गे दे, पूरा पूरा टब्बर फसे दा। पर इन्ना पैसा जेह्ड़ा लेइयै बाह्र, उʼनेंगी कुʼन फड़ना? ईडी आह्ले फड़न, सीबीआई आह्ले मामला दर्ज करन, साइबर क्राइम आह्ले फड़न, कोई ना कोई पैह्ल ते इंडिया गौरमैंट गी करने पौनी। नेईं ते त्रिये दिन 20-20, 50-50 कंपनियां जेह्ड़ियां आई जंदियां ते पैसा लुट्टियै चली जंदियां। जेह्ड़े पैह्ले एजेंट बनदे, ओह् चार कमाई लैंदे, जेह्ड़े बाद च बचारे लाइन च लगदे साढ़े आंगर, ओह् एंड दे बिच फोन च गै रौंह्दे पेदे ते पैसा लब्भा दा, निकलदा निं। इस करियै सरकार गी कोई एह्दे पर पालिसी बनाने पौनी ऐ, जां ते लोक सारे किट्ठे होइयै बाह्र औन, पर आवा दा कोई निं। खबरें च आई जंदे न, "मेरे इन्ने पैसे डुब्बे न।" किट्ठे होन सारे, जम्मू सरकार कन्नै मिलन, पुलिस दे चीफ कन्नै मिलो, कोई थोह्ड़ी हलचल होऐ, कम से कम कोई पालिसी ते बनै। एह् उʼऐ स्हाब ऐ जिʼयां नमीं नमियां फाइनेंस कंपनियां कुछ बाह्रा आइयां ना, जगह जगह दफ्तर खोह्ले, "ऐ महाराज, 1500 रपेआ जमा कराओ ते एसी लेई जाओ, 5000 रपेआ जमा कराओ ते महाराज, वाशिंग मशीन बी लेई जाओ।" मतलब, ओह् लोक पैसे जमा करांदे, पैसे डबल होई जाङन जी। जिसलै उंʼदे कोल रातीं कुतै स्हाब कीता, दिक्खेआ, रपेआ 4-5 करोड़ किट्ठा होआ। सवेरे न्हेरे ताले गै रेह् बज्जे दे, उत्थै बंदे आए गै निं, जेह्ड़ा समान पेदा, पेदा अंदर। ओह् जिंʼदी दुकान कराए पर लेदे न, शोरूम बनाए दे, ओह् उʼनें रक्खी लेआ अपने कोल, साढ़ा कराया निं थ्होए दा। इक बारी थोह्ड़ी लटोए लोक। जम्मू इʼयां भोले भाले दा शैह्र ऐ डोगरें दा, मिट्ठे लोक, खंड मिट्ठे लोक डोगरे। जेह्ड़ा औंदा बेवकूफ बनाइयै चली जंदा। केई बारी पुलिस बी आखदी ऐ कि कोई चीज तुस इʼयै लेई कर लगदे ओ जां डिपाजिट करान लगदे ओ, तुंʼदे कोल बैंक पेदे न, तुस उंʼदे च कराओ। बड़े बारी इʼयै लेह् कैंप बी पुलिस लांदी ऐ, लोकें गी अवेयर बी करदी ऐ। पर एह्दे पर इक चीज होर बी ऐ ना कि जेह्ड़ा दुकान कराए पर देआ दा, उʼनें शोरूम खोह्ल्ला दा इंʼदे, ओह् पुलिस कोल जाऐ, पैह्ले सनाऐ कि एह् क्हानी ऐ, ते मौके पर पता लग्गी जा ते कुसै दा पैसा नेईं डुब्बै। ते इʼयै हाल इंʼदी कंपनियें दा, जेह्ड़े पैसे लोआ दियां। अगर हून जेह्ड़ा मेरा इक बंदा हा जान पछान दा, ओह् मिगी दस्सा दा, आखा, "दिक्खो महाराज, फारेन दे नंबर न सारे, एह् ग्रुप बने दे न, नमां बंदा ग्रुप च ऐड निं होई सकदा, उʼऐ करी सकदे न जेह्ड़ा अग्गें खेढदा ऐ।" ओह्दे च सारे फारेन दे नंबरें परा मैसेज आवा दे न कि घबराने दी कोई जरूरत निं ऐ, तुंʼदा पैसा सेफ ऐ। एनएफटी गेई, एचएएचएम गेई, छड्डो परे। एह् हून इक कंपनी ऐ, टॉस, टीओसीएस, एह्दे पर लाओ पैसे। एह् उंʼदे कोला बी फास्ट ऐ। ते लोकें लाई ओड़ने भेड चाल। ते फिर 3 म्हीने बाद उʼऐ स्हाब होना, मोबाइल च पैसे पेदे, जिसलै विड्रॉल आह्ला बटन दबाना, फिर पल्ले कक्ख निं औना। इस करियै अज्ज तुसें गी फिर अस अवेयर करा दे आं, आगाह करा दे आं। एह् जेह्ड़ी कंपनी नमीं आई ऐ, टीओसीएस, एह्दे कोला बचेओ। एह् बी उंʼदी गै भैन जे, जे उʼनें तुंʼदे करोड़ां लैते न ते इʼन्न अरबां लैने जे। क्योंकि इʼनेंगी पता लग्गी गेदा कि साढ़े आह्लें गी किʼयां बेवकूफ बनाना। पैसा किट्ठा करदे टुरी जाना जे इʼनें। इस करियै फ्ही इक बारी तुंʼदे कन्नै अपील, जिʼयां एनएफटी, एचएएचएम आह्ले लोकें गी लुट्टेआ, एह् बी लुट्टना आए जे, ते इस करियै त्यार रʼवो, खबरदार, होशियार, पैसा निं गवाएओ अपना। जम्मू आह्लेओ, गौर कन्नै सुनेओ गल्ल, हून निं फसेओ इंʼदे चक्करें च। असें समें समें पर, टैमा टैमा पर तुसेंगी सनांदे रौह्गे, जेह्ड़ियां बी कोई इʼयै लेहियां लुट्टने आह्लियां कंपनियां होंदियां। बाकी तुंʼदा अपना मर्जी ऐ, तुसें अपना दमाग लाओ, सोचो कि केह् हाल चला दा। पैसा कमाना बड़ा मुश्कल ऐ महाराज, जिसलै डुबदा पता उसलै लगदा। इस करियै खबरदार, होशियार। तुंʼदा मता मता धन्नवाद, कल फ्ही मिलगे।